个 Cina 鹿角， 对。Anini, Cina 是角，因为很会打猎。 很会打猎。哦，妇女很会织布，男人很会打猎。Cina 鹿角。哎，ananay aca，哎，真的是很有趣。 O pangangan no mato'asay to niyaro' haw. 哎，salikota，我们请陈老，听不懂啊？还有一个哦，我们陈聪志先生，哦，salikota haw. 一样，然后 niyaro' iso, nawro. Mahapongangan, ha. Na, nawro, ay, ato to, na, 一样的时间哈。 Mitengil a malaholo, a malalicalicay a idang no mita, no singsi to, ayo 教授 itini, kahemekan anini a romi'ad, o nika pisa'opo no cifaloco'ay a misa'opo, a miinanengay a misemak koniyan, kahemekan koniyan a ka itini ta malalicalicay, a mapahadahadak to niyah a kafana'an, no niyaro' to, samaanay ko pangangan sanay a sasowalen i. Mangodoay kira mako, masawawaay ho kira mako a mitoor to 'awas no malitengay. A, niyah kala mihecaan ako anini, caka hakowa, liwsliwsay ho kako anini. Liwsliwsay ho kala mihecaan ako anini sa. 所以 adihay ko kafokilan, adihay ho ko pinanaman to fakifaki ato mamomamo, o tamek no faloco' a misangka anini. O, han ako ko pali'ayaw ako to sowal. O niyaro' no mako i, o tatapangan niyam o fafokod, o 东河 hananay. Haw, sa itiya ho, macaday to, o, nai tinaay to i takang ko katayni no liteng ho a macakat i Taywan. Sa o 杨氏家族 han Pacidalan ko niyam a, ya, ngasaw. Sa, na itiraay to i, itira i Matalahay. Na tayni i Ciwidiay, tala timol, tayni i Cilamitay, i Piki hananay itiya ho korana, sa, kalitosa sanay no niyam a mainaay, adihay itini i Piki, ka Cilamitay. O, mainaay. Sa, yanan to i, 'ayaw ko malitengay, hatira mikilim to paloma'an sa hato pisaka'oripan i, malina' tayni i fafokod, sa i ko, ora i to nana a paleno, tini i fafokod. Na i fafokod toranan i, ora mamo niyam haw, sasepatay a malikaka. Tala mamo hananay. Na niyam a mamo toranan na ciloma' cangra a iliteng i haw. Misakafah tayni i Sena' hananay a niyaro'. Ora sasowalen ako, ora niyaro' ako, mana o Sena', sona han no Kowaping. 顺便的顺, o. 那个那就是哪里去哪里去 sanay, o. Sona sanay. Sa ma'amis ko ranan haw, Sena' sanay. Ora Sena' hananay no 'Amis, ko Sena' sanay a sona kiso, ya Sena' hananay. Hatira i ko ngangan nara niyaro' to sasowalen ako hani ora Sena' hananay. Na itini fafokod ko malitengay i, misakafah, mikayken tayni i Sena'. Mikilim to i, iyana to facal. Mikayken to longti itira i. O, katipongan ho itiya, i hakowa ya malina', cowa ka so milamilicay itiya mamo a, hatawina a laliw, hatira kami, awaay to pilicayan. Kafana'an ako i, 是，应该算民前啦。Hay, ko kalina' no malitengay a tayra, ro ako niyam, 算民前 itiya a malina' a misakafah. Ami, ko siw to lotok, itiya a kalaloodan o no Sipong itiya hato Ramingko. Awaay ko pinapinang no malitengay a matayal o han no fadihaw niya pasowal. Misacikacikay. Ora Sena' hananay a niyaro' ya. Ko kahofocan no ina niyam, itiraay to a mahofoc ko ina, ko mamo niyam a mihofoc tayra ina niyam i Sena' hananay. Ora mamo a, itiraay o na fafokod a malina' tayni i Sena'. Ora Sena' hananay a niyaro' ya. Makapahay, o kawali i, ira ko 'alo. O katipili, o lotok. Ya, ano ma'orad i, katali. Ano miyako, ano ma'orad. 因为 haw, ora Sena' hananay ano ma'orad haw. Cowa to ko mamasadak a cikoco, ora kano mainaay, cahadasi sanay to. Na, palipa to ano ma'orad haw, ano masadak kako a matayal sa. 前面的脚踏出去，后面的鞋子会脱掉。Kating sanay, kora koco kora sota' itiya sa, sena'an i. Aniniay to masakapah, macekcekay to masakasakay sa, 比较好啊。Itiya haw kora sera haw, 所以呢，是带一点黄色的，kora sera itira. Sa, sena' no. O maan kona sena', caay kafana' kami wawa haw. Laen to malitengay. Misanga' to soko, ano o pafafoyan to i, ano o talo'an to i haw. Ano 临时的 a loma' haw. Pacamol han niya to, iya tiya 稻草. To haw. Sasota'an nira haw, sapisanga' to moco, sapisanga' to pateli ato mamaan. O, hatiraay ko fana'an malitengay tiya ho. Hatiraay kala mako a kafana'an to sowal malitengay kala Sena' hananay. Ora Sena' i, o 平常的 a 生活圈 nangra haw. Macato, o mi'adopay, o misetikay i 'alo ko itiraay a mainaay a salikaka. To, awaay to ko kakaenen, awaay to ko maan sa haw. Adihayay ko niyam i 'aloay ko adihayay a mialaan. Malitengay haw, pakalomaloma ko malitengay, misan mipaloma to mowa ko malitengay. O sapimaan kora mowa hananay haw. Sa, saan to mowa i, pasen i, palakeliwen nira. Maherek i, ya, maan han i, polod. Poloden nira ko kakeliw, malakeliw, ewa. Nang kiya mamo, 每天早上 i, ka'ayaw to sawan, hatini han ko niyam tiya, hatini han i kiso i to sowal nira. A, malakeliw. Maherek to kora na, ya ka'eled hananay niyam. A, na, poloden no mali, na mamo kiso. Poloden nira, malapolod to, na, manaya mikawit sa ko mamo. Kako itiya haw i, tatooray i tatihi no mamo. 每天就是清清楚楚 tatihi no mamo sa. Iray a minengneng ko no mako i, katafana'an ako to maliteng a, iya. Ya, ira kora ka'eled i, ya, maherek i, mikawit to cadiway ko malitengay. Ora cadiway. No wawaan ako tayra i kapah haw. Cadiway sa ko mitatiwan ako i wawa haw. Ano mifanani'ol, ano midamay, ano tayra to i 三四月, adihay to ko ya, ko damadamay, o fanani'ol, o, Ya to ko 'af'afal, kafkafos, kalakalan haw. 很好用的工具 no mita o niyaro' ay ko cadiway hananay. O, hatira kira mako a paini ko kafana'an to mako haw, sapasa'an a tafsir ko cika. 哎，谢谢。Tengil ha, 刚刚讲到 fafokod，什么叫 fafokod，知道吗？啊，蚱蜢。哎，蚱蜢。Adihay ko fafokod itira sa, pangangan to Fafokod hakiya. 好，最后你回到那个 sena' 这个地方嘛，吼，sena' 是不是很烂泥那种叫做 sena'？对，对。很烂泥，吼，是啊。这叫做 sena'，那个马路不是很好走，是吧？ 这 pangangan 他的这个 sena'，哎，谢谢。Sena'，我们的 sena' 的那个 以前那个路叫产业道路，哦。 对呀，产业道路，哎，谢谢哈。好，你们有没有别的意见？想要知道的，从他们口里面讲的哪些地方，还想要再多听、多了解一点，还是听不懂？ 好，听得懂。好，我们都好，我们再简单的。Ata pakayni i ngangan, pingangan ita, nima cicalaw han kiso, samaanen, samaanen to no cicalaw, mita o 'ayaw, no 'ayaway, o fakifaki, no roci, ira ko pirotodan so ngangan, manga'ay kina faki, mafana' ni 'ato sa pakay cicalaw han kiso, saan ko sowal. Amo no namoanan niyaro' a maca, macowacowaay ko pipangangan hakiya, kesa, dan to ko sowal no mita haw, kantangen no mita piparatoh to, pilingangan no mita o Pangcah haw. Mati, macilalan ako miso, cilalan masofot kiya, cicilalan, saan ko sowal no mato'asay 'ayaw. Mamaca ko no miso a mitengilan, kantangen ta a miparatoh a nahani haw. Ay, halafin to ko aro', masafool kako a sali, masasa' kita to 5分钟. Haw. Pinanom ho. Haw, sasafay a o sena' hananay. Malicay, malicay ako kisa. 是这样，不好意思，我想上考试问老师啊。 刚刚好今天有男生。干干净净的。 老师，你要骂他，他很害羞呢。 不行啊。 对啊，你不害 羞。老师说要找你去演讲比赛。老师，我给他压力。 是吗？要吗？ 我说，老师要找你去演讲比赛，要不要？你要挑战自己。 小朋友都很怕的。 好了。 吃饼干。 苦。 对，辛苦。 谢谢饭菜啊。 你有辛苦，辛苦的捐钱。 我也要。 也要。 他怎么说带来呀？ 车子那边也有。 不是，你是要用计程证会的吗？哎，对。啊，那个